Nginjak apa, Bro? Apa yang injak-injak, Bro? Roti, Bro. Oh, itu umpannya, Bro, lah. Ya, roti aja lah. Kasan cari. Ada ceritanya. Oh. Ya, itu. Ada cewek sana, Bro. Itu cewek. Nah. Oke, sok. Kawit penuh. Kejar, kejar. Orai. Bawang. Jadi dia gini, mana aku? Kawanan dulu tadi, ya. Tiwas ya, aku. Lumayan mangga, aku lihat aku. Gambar curah itu. Pergantian anu, Bang. Hari ini nang lain, nang lain bubuhan Saleh. Umai, Wawan, si anu, siapa Saleh nang anu. Nang tadi aku ngomong. Ada suara model aku lihat. Mau model, ini mau model.